Lalpa kan Pathian, vanchung sâng ah um mi Lalpa, nangnih tusun tla hi minung nih ri ruat mi, kawhmi nih timhtuah mi si khawmsele, hinah kan nau Lalthlengkim thlahliamnâk program tla hun tak mang kho ding hen, nangnih tik ṭha hun ṭha tla, nikhua ṭha tla na hawng kan pêk mi ruangah kan lâwm, sinah lâwmthu hawng sim si. Lalpa kan Pathian, hi kan nau Lalthlengkim hi Lalpa, a dam kar sungah na lalram kauhnâk rang ding hen leh Lalpa, Setan kulh suksiat ding hen voi tam tak ram thim ram ro ah hin kal hen, Lalpa, Christmas camp tla, program dangdang tla, kan kawhmi pumpi tla lakah hin la pâwl leh Bible zuamnâk tla lakah hin sunhsak mi, telkumza mi asi. Churuangah chun Pa Pathian, hi hâwi hen hun lo ah hawng kan kaltâknâk tla lakah hin kan tuar asi. Lalpa, nang Thlarau Thianghlim nih hin lungngamhnâk, thlangamhnâk nung kan vurh ding hen tuah hin kan herh asi. Chungnung chem kan Pathian, churuangah chun hi kawhmi leh dâwngsung khur an changmi, unau rualsia changmi zawng tla tlûnah hin nangmah thawk hen mi lungngamhnâk, thlangamhnâk nung kan vurh ding hen thla kan cham asi. Aw chungnung chem kan Pathian, hi Lalthlengkim hi, Lalpa, hi kan kawhmi, hi Bethel khawtlâng ah um mi zawng aiawh hen, Lalpa, tlaih hen, rêng ri khimh hen um mi hi asi. Lalpa, hi mi a suak khonâk ding hen a dâwngsung khur tla khawm nih tangnâk tam tak an nei. Hinah judicial magistrate court tla leh judge court tla lakah hin, Lalpa, rian tla lîm hen chumi nûnah chun Bangladesh lakah court sâng chem, Supreme Court, High Court tla lakah kal hen, hi a case tla hi appeal ding hen timhtuah liau chen mi hawng si. Chumi hun takah chun Lalpa, nangnih chun hi a nungnâk thaw chun hawng lâk le na sinah na dîntir. Lalpa, hi thihnâk chungchâng thu lakah khawm hin, hi mi nih hin zei san a nei, Lalpa, minung kan sinâk lakah hin theihthiam lonâk tla kan nei. Amen. Amen. Lalpa, nangnih chun zei liau khawm ah hin nangmah lungtu tla tlûnah dik lo tak hen lâi na rêl lo. Churuangah chun hi kan nau tlûnah hin hi tusun ah kan kaltâknâk san tla theihthiam ah kan um khonâk ding hen, nang Thlarau Thianghlim nung kan simfiang ding hen thla kan cham bêk asi. Aw chungnung chem Pa Pathian, hi kan nau thihnâk thawk hen hin, Lalpa, hi sawrkar tla sinah leh hi lâirêltu tla sinah hin nangnih chun kan âu piak le. Amen. Hallelujah. Dunglei kâng ah tâng hen um mi nunau ngâksia leh tam tak tuah suak kho lo hen an um rih mi tla, jêl kawtkhâr awngnâk rangah nangnih nung kan mang piak ding hen, Lalpa, na tangpi na kan ngiar asi. Amen. Churuangah chun kan Pathian, tuah hin program hi kan nau thlahliamnâk ding hen program tla kan hawng mang a sawh. Lalpa, na duh lo kâng maw, na remti lo kâng, a dawh lo kâng hen hi program kan timhtuahnâk tla tam tak tla tling lo, ngamsamnâk, minung nih kan siam mi churuangah chun, chubang tla lakah chun zangfâk hen kan theihthiam piak le. Hi program kan mang ding mi tla lakah hin kan mualphonâk ding thil zeizawng tla lakah nangnih hawng kan khuh hen le, hi kan program mang bul thawk dawngh tiang nangnih nung kan ruai, nung kan umpi ding hen le, hi tusun hi program lakah hin hun mang ding hen teltu zawng tla khawm nangnih nung kan mang ding hen, zumang zawng kan kut na kut ap hen kan Lalpa Jisu Krist min hen kan ngiar asi. Amen. A tusun vuiliamnâk program kan mang ding mi zawng tla Pathian sinah apnâk kan nei piaktu Upa Lalthlanmawi, local chairman tlûnah chun kan program aiawh hen tlûnah lâwmthu tlun asi. Hi tusun tlangvâl Thlengkim thlahliamnâk program nei ding mi hi thinlung suaknâk nih um kho lo. Bethel khawtlâng ah kan rui kan khalhnâk tla lakah bîk tak hen, kawhmi ṭhiliau rui khalhnâk tla lakah, rui nanâk tla lakah hin tlangvâl ei aw ngâi, dawh chem mi murui lakah mi hawng si. Dunglei kâng ah tlangvâl Lalṭanlian nih khawm khan kan mang chem mi leh rian fial zeimun zawngah kan ap leh kan fial chem mi minung nih khan hawng kan tlâu tâk le. Tusun ni ah khawm ah hin a min ah zei liau khawm ah Lalthlengkim ti kan auh lo. A Thleng kan ti, a chang ah ngâksia ti kan auh. Zeirangah chun ngâksia kan auh kha ei aw ngâi. Zeitluk tal kan ti ram khawmsele, kan chapau khawmsele, thinlungnâk a nei lo. Chu hâwi hen rui khalhnâk tla lakah kan sinah a hawng tel le, jêl in ah a um liau khawm ah khan vei ni vei thum tiang hen kan hawng sawt tâwn. Zei hâwi nan dam ma? Thâwngthâng tla hawng lak, rui kan ruinâk tla, kan in lo khawsak tla thâwngthâng tla hawng lak tâwn. A dawnghnâk ah amah lakah lunglêngnâk tla a nei. Dunglei ṭhiliau leh kawhmi kan rianṭuannâk video tla na nei chun memory lakah thun le hawng kuat ti. Rianṭuan kan tel mi tla zawng, kum ka kei khawm nih ti kho tâwk hen ka puan na. Chu hâwi hen ruikhalhnâk lakah suak ding na khat ni pai ko mah khawm chun kan sâwn mi thil si. Tusun ni ah chun dung leh dam tê hen tawng ding hen kan sâwn khawmsele, tusun ni ah chun ruak pawm ding suak tuar a har ka ti. Khawmsele Lalpa nih hun remruat mi bei ka ti. Zeitâ seh, ṭhaliau kan um mi tla zawng nih Lalthlengkim thâwngthâng kan theih. Chu hâwi tê hen tang kan lâk vima lai, kan dam sungah hin Kawhmi lakah leh zatlang lakah kan pumpêknâk tla zawng zawng hi. Hi kan ṭhaliau kan ui ngâi mi tusun ah tlangvâl Lalthlengkim kan thlah liam rawh khawmsele, a dunglei ah umtu kan ektê nih hin Kawhmi ah leh taksa khawtlâng rianṭuannâk lakah tang kan lâk vima ding hen kan sâwm na asi. Atu ah chun a dam liau thâwngthâng phuang ding hen, hawng kan simpiaktu ding hen Pu Lal Daniel, Local Safety, kan hawng sâwm lai. 1990, Bethel khua ah suak mi asi. A min aptu Reverend Kual Thang nih Lalthlengkim ti hen min ap mi asi. Suahpi unau rual tla, mipa panga, nunau pakhat, ektê mi paruk an si. A sâng tê hen an min tla. Pakhatnâk, Pu Zingmunsâng, Gracie pa, ti. Panihnâk, Pastor Lal Zainuam, Zephaniah pa. Pathumnâk, tlangvâl Ram Ropui. Palinâk, tlangvâl Misak Lalsanhim. Panganâk, nungâk Omek Remruat Mawi. Paruknâk, tlangvâl Lalthlengkim. Amah hi tusun ah kan sûn mi hi hawng si. Baptisma, Pastor Lalliansiam Mang hen January tarik ni 3, 2007, Beldente va ah baptisma a changtir. Sînnâk, Ruma Government High School thawk hen 2013 ah SSC a pass nûnah Bandarban Government College ah a kal. Mizia, a mêl ah lâwmhnâk nih mêl a langkumza mi asi. Thuhuat bang asilole, a hâwikawm hen rêl khawng lo ti hi a um dah lo mi. Mi zâidam asi. Mi aw ngâi tak, mi nih rian an fial kip ah êl lo hen a kal ver kho mi asi. Tharum hen mi ṭangpi bawmh hi a êl dah lo. TKP ah rianṭuan. Kum siar hen thanelo tlinh leh lawman lâkkumzatu, TKP group leader lakah kum 6 a ṭuan. Bethel Unit TKP lapâwl, murui leh group Bible tekzuam lakah têlkumza mi asi. Unit TKP thiltum tla lawhtling tirpi, tirtu ah kan mang ṭangkâi tak mi asi. Chun, ramthim Christmas game sunhsak hen thlarau tlau hâwl leh dak lakah lunglêng mi asi. YBA lakah rianṭuan tla. YBA thilti leh thiltum lakah thathawk tak hen zulhpêhpitu asi. Amah hi culture leikâng ah lâmthiam tak mi asile, culture show tla lakah a langkumza tâwn. YBA phêk maw record lakah singsiah mi, mi pakhat hawng si. Thih dân. April tarik ni 8, 2024, Bethel Government Primary School ah Joutho Obhijan nih hawng kan ṭangpi u ti hen kawhnâk a um le, sawrkar ṭangpitu ding hen miṭha khuavâng ṭanhtu khuami ektê pungkhawm asi. Chu liauah mawhnâk nei lo hen miṭha tla mi 51 an tlaih na. Chu mi, mi 51 tlaih mi lakah tlangvâl Lalthlengkim chu a tel mi asi. Chun Bandarban jail ah khumh an si. Tlangvâl Lalthlengkim chu ni 82 nûnah, June tarik ni 29, 2024, Bandarban jail thawk hen Chittagong jail ah midang mi 30 tla hen ṭhit an si. Chittagong jail an khumh, jail ah khawm ni 320 tângtir asi. Jail suak kho ding ukil khawm an tlaih le, Judicial Magistrate Court leh Judge Court tla lakah khawm noble document zawng tla chu lâk ver nûnah Dhaka ah Bangladesh Supreme Court, High Court Branch lakah case appeal ding mi thu ah May ni 14, 2025 ah affidavit lim rawh mi asi. Sikhawmsele jail ah ni 402 tingnâk May tarik ni 15, 2025 zîng ah a dâwt mi ringtu a nu leh a pa, dawngsung, chîk leh ngerh phun leh a hâwikawm tam tak ṭhen hen rian a ṭuan mi Lalpa sinah a thlarau â dîn rawh. Kawhmi zawng nih a pâr dawh liau a uai ring mi chu kan ui hen thinlung tak hen kan sûn asi. Lâwm e. Tuah tlangvâl Lalthleng Kim dam liau thâwngthâng kan rêl piaktu leh kan sim piaktu Pu Laldaniel, kan program â lâwmthu kan sim asi. Tuah chun tlangvâl Lalthleng Kim vuiliamnâk, thlahliamnâk pârtêl pêknâk kan lût lai. Masa chan ah pârtêl, thlahliamnâk kan nei piaktu ding hen Dongsung Kul aiawh thawk hen Upa Lalminlian kan hawng sâwm lai. Pârtêl pêk liauah Dongsung a tang mi zawng nih hin an dîr u lah. Mi dawtah Local Church ECC thawk hen Upa Lalthanmawi, Local Chairman, kan hawng sâwm lai. Pathumnâk ah ECC Headquarters thawk hen kan hawng sâwm lai. Chu mi dawtah Branch KNP ECC, Pi Jingminsiam. Bethel Unit TKP thawk hen Pu Vanlalthuai, Vice President. Mi thawk hen Bethel Unit YBA, Bethel Branch KNP ECC. Chu mi nûnah UP thawk hen pârtêl kan pêk piaktu Pu Biakgal, UP member. Chu mi lîmah chun Bethel Welfare Committee thawk hen Pu Joel. Chu mi lîmah chun Central TKP leh Area TKP aiawh hen kan pêk piaktu Pu Lalhunngak, President, Ruma Area. Chu mi lîmah chun Area Committee, Area Committee thawk hen hawng kan pêk piaktu Upa Lalsangton, Chairman. Chu mi lîmah Area KNP thawk hen Pi Roslen, Chairperson. Mi dawtah Bethel Local PCB, Upa Sapnor, leh chu mi rual hen KNP thawk hen Pi Vanrampan, Chairperson. Bethel Local IBC thawk hen pârtêl kan pêk piaktu Pastor Laltuar. Chu mi lîmah Bethel Local BBCS thawk hen Reverend Tokhup. Chu mi dawtah Bethel BNM thawk hen pârtêl kan pêk piaktu Pi Teutuar. Kan tu zong pa. Kan ti hen kan dai tu ang hen. Kan thei rong hoi hen. Kan tu pa kan tu ti kan tu hen. Ni kan buaipitu zong pa. Nan sinah lâwmthu sim tawk lo pat kan nan tu pa hen. Nan sim dik seh. Bîk tak hen hi tusun ah hi program an hawng ting mi hi Pathian malsâwmnâk rokual tak a si ti ka theih. Herga kan ti chun hun le tik tla kan zoh hen, minukung kan boruak tla zoh hen, hi hâwi program zoh tak an kawlṭha luah tho ding hen Lalpa Pathian nih hawng kan tingtir mi hi an sa hen Lalpa Pathian min chu sawr hen. Tunûnah nan sinah lâwmthu ka sim ding mi ka duh mi chu bîk tak hen hi a teng a hawng thi rawh chun, tu lakah hamh tak hen kan buaipitu tla bîk tak hen hi Pu Lalungthang leh a hâwi te zong tla nih hawng kan buaipi ti kha ka sa hen. An ektê theih ah ka hawng sim duh, an ektê sinah lâwmthu ka sim seh. Tunûnah bîk tak hen hi kan chapa a teng hi hospital kha kan lo kawkpi liauah, Chitikong local church, mi dang dang khawm an si lai. Umtu zong kawlfa, umtu zong tla nih an welcome-nâk tla leh an buaipinâk zong tla ka muh hen leh ka theih hen an sinah tusun ah ka dawng kho ang hen lâwmthu ka sim seh. Tunah panihnâk chun Bandarban local church nih hi ka pa a teng hawng tlungnâk tla lakah hamh tak hen an welcome-nâk tla leh an thilpêk tla zong tla ruangah Kawhmi zong tla sinah lâwmthu ka sim seh. Chun bîk tak hen Lai khua, Kuruk khua, Gethsemane leh Saron, ka lakah teltu zong tla min ka rêl mi ka kho. Chu lakah an mitthli tla hen, an thilpêk hen hawng kan welcome-nâk tla leh an sunhsaknâk tla ka theih hen. Kannih nih kan a tei lo mi malsâwmnâk ka ti theih. Hi khawm hi kan thu ruangah kan tawng mi si lo le, Lalpa Pathian ṭhatnâk, pawmapi tla rangah Lalpa Pathian a zei hawng kan duh. Hi a teng mang hen zei thu a sim ding a duh. Hi chu chu um ngelchel lai ti ka lung um. Chu lakah hawng kan sunhsaktu tla leh thilpêk hen hawng kan sangamtu zong tla sinah Lalpa Pathian nih tam tak malsâwmnâk ti hi kan sawmnâk si. An sinah lâwmthu ka sim seh. Tunûnah chun tusun ah hi mun ah na kan ni chan thawk hen thi rawh ti kan theih nâk thawk hen na kan dîrpitu, na kan tawngpitu, kan unau Lairun ti thawk hen, Ruma Bazar thawk hen, Eden thawk hen, tunûn kan Munlai thawk hen, tunûn kan Bethel khua nungak tlangvâl zong tla leh nu leh pa rawngbawltu tla nih hawng kan sûnpinâk, hawng kan dîrpinâk, kan tawngpinâk tla an sinah nehrul sam ding hen kan tawng. Tusun ni tiang hawng kan buaipitu zong tla nan ektê sinah lâwmthu Lalpa min hen kan sim seh. Tunûnah tusun ni tiang hen hi program hi dulh pêk lo hen hawng kan siam. Bethel local church lakah ruitu tla leh tunûnah chun hinah Kawhmi dang dang thawk hen ruitu ruiliau hen hawng kan dîrpinâk hen hawng kan tawngpinâk zong tla hi Lalpa Pathian nih tam tak malsâwmnâk kan ti hi kan sawmnâk si. Chun hun tlai lonâk ding hen lâwmthu sim ding cherchep hawng kan tawng tawk lo. Churuangah chun tusun khawm ah hin hi ni thawk hen a mun chu ka mun ah kan siam le, hi mi teng tiang hen kan timi tla kan um lai, kan timi tla kan um lai, kan timi zong tla nih nan hawng kan buaipi hen, zong tiang hen nan hawng kan dîrpi hen, nan hawng kan tawpi hen kan sawm na. Chun padang thawk hen hawng kaltu zong tla, Bandarban thawk hen ti seh, Lairun ti leh Eden leh hi Ruma Bazar, Zion, hawng kan buaitu tla. Zaupat ti hen hi a teng kan vui liam nûnah. Buaipi sâwm khat tlâk khawm tlâk lah kan kha le kan timhtuah mi. Hawng kan Bethel local lakah Kawhmi rawngbâwltu zong tla, anih nih Kawhmi Bethel lakah Kawhmi rawngbâwltu zong tla. Nan hawng kan tawpi hen, nan hawng kan umpi ding hen, nan zaupat na, kan ngiar hen, kan sâwm ding hen. Chun, tusun ah, a thleng lam chu sa program pakhat tawng sa ka hawi hen. Tangka zei me zat mi sinah puk pat hen, a hawng suak bâk ding hen lung um hen. Kan a tang tawk, kan a tang mi lakah, a lai khing ding chu kan kal bâk le rawh. Ka tam sa le, ni khat te lakah a nungnâk kan tawk piak. A hawng kan an piak. Tarik ni 10, hawng ka sawt. “Pa, na dam ma?” ti. “Hi, ka dam. Nang teh na dam ma?” ti ka piak. “Hi, ka dam ngâ rih,” ti. Tarik ni 10. “Tangka na hawng ka kuat mi kha, ka mi e, ka tang rawh e,” ti. “Chun nan rangah thil kan ti mi zawk kha ka mi a kal tluang vima. Tu hi process a kal vima ti kha, na theih ding rangah kong sim duh,” ti ka piak. Lung ngam tak hen lung aw tha kan. Mah lam chu leng lai thawk hen thil dang dang ṭihnâk phu maw. Zei zei maw harsatnâk phu si mi tak hen lung ngam lo. Zei rangah kan ti chun, a zual tuk tara mi le harsatnâk um mi chu kanmah nih kan theih lai, kanmah hen kan a ṭang pum lai. Nannih chu lung ngam tak hen ṭha tam u, Pathian sinah ngam u. Ti hen a chah. Chu kam chu tarik ni 10, 11, 12, 13, 14. Ni li tar lakah. Kan mual ah, kan biak bâk tak ti hen. Amah nungnâk ka kan ti hen. Kei nih ka lung um bâk mi chu. Ni khat ni khat chu a suak bâk an le. Hi hi a hawng kal la lakah inn ah lek chiau hen. Ka hai nawh la tak ti. Kum sa le. Chu chu na hi program lakah mang ding kan Pa Pathian na kan ro. Pathian nih hin kan rang a siatnâk kan lai a rel mi si lo. Lalpa Pathian min chu sawr rawh mi si. Zei rangah kan ti chun ni a thleng mang hen Lalpa Pathian nih zei seh kan phun rang a sim ding duh, kan phun rang a zei seh langhter ding duh. Um ngelchel lai ka ti. Chu ruangah chun Lalpa Pathian min chu sawr rawh mi si. Tusun ah zei la tangtu, minung zei minung zât, minung a ka sam bâk na. Kan biak inn ah la chang simtu tla, tusun ni ah kan suak lo ding. Chu ruangah kan tang ah, zei kan ti khonâk kan nei. Chu ruangah bîk tak hen, lungnâk thlaichi, Kawhmi sinah tuh ding ka duh. Bîk tak hen, hi kan khanâk hen. Ni khat ni khat chu an suak kho ding Lalpa Pathian sinah kha hawng kan pangtu u ti hi, pangtu u si. Chu ruangah chun, bîk tak hen kan headquarter lakah hin, lungnâk thlaichi, thil fâ te, thil tawm te, pêknâk hen ka duh. Chu ruangah chun hi lakah hawng ka lâkpiaktu ding hen, Reverend, Chairman, General Secretary le Chairman, hi hin, hawng kan lâkpiaktu ding hen, Hi mi lungnâk thaichi ka tuh mi hi headquarter thawk hen thu la an suak mi zawng tla, âu zawng nih an ngai tak hen an suak kho ding hen, zalen tak hen an um an lo ah bawk le sawn lâk ding hen. Kan kan tak la tu hi, ka hi a tu la, hen kan sawm tu la. A panihnâk chun Bethel Local Church Pa kan mawi nih hen, hawng kan lâk piak te hen, hawng kan si. Kan Bethel khua sungah ka chamnâk kipah hi tâng rih hen an um mi kha, an suak khonâk mi kha, kan sawm lai. Ka thusim chu, hi vial si na ka te hen, hi program a lian maw lah, lâk kan tak lâk kan si le, kan sawm lai maw, kan piak te hen, kan sawm lai. Kan ui ngâi ngâi mi, kan tlangvâl, kan zauh zûn mi, pâr liau, â dawh liau tak sûnnâk ah hawng kaltu zawng tla, topi titi tla zawng, Lalpa Jisu min hen kan lâwmthu kan tun nawh na. Pathian Lasui Bu Thianghlim rel lai le. Thâwngthâng Ṭha Johan bîn, tluan 11, chang 25. Jisu nih a sinah, Kei hi thawhnawlhnâk leh nungnâk chu ka si. Âuzawng hawng ka zumhtu chu thi khawmsele, a nung tumza lai. A nung mi nih hawng ka zumhtu chu a thi rîlmâl lai lo. Chu thu chu na lung ma? Lalpa Jisu nih a ti. Pathian Lasui Bu Thianghlim kan rel mi, Lalpa nih mah rokualnâk ding thu bawngmal hawng kan sawm piak seh. Kan theih rawh hen thihnâk hi chu dâwngsung hawng kan ṭhentirtu, lungfâk hawng kan pêktu, ngaihsiatnâk hawng kan tluttu pakhat, hâwikawm hawng kan ṭhentirtu ti hi kan hawng theih le. Sikhawmsele kan duh mi chu tusûn ah kan thupi rangah chun lungtu mi thianghlim thih thu hi tawmte kan hawng sim lai le. Mi thianghlim thih chu zei hâwi mi ti hen Bible nih kan sîntir. Chun siakhawltu Mathai nih maw, it mi, Mathai tluan 27 chang 52. Kan Lalpa Jisu nih vei nih a sim mi chu it mi ti hen hin a sim, Zairas nu a thawh liau khawm ah. Kannih rangah chun kan thi pawt lo, kan it mi ti hi pakhatnâk ah Bible in kan sîntir. A panihnâk ah mi thianghlim thih chu zei hâwi mi asi kan ti chun Sâm number 116 chang 15 ah chun sung tak asi ti. Kannih lungtu tla thih hi chu sung ual mi, sakhua dang tla thih hen â bang lonâk thu kha kan theih. A pathumnâk ah chun mi thianghlim thih chu zei hâwi mi kan ti chun hi kan thih ni hi ni ṭha ni tak asi. Churuangah chun hi ni ṭha ni ah chun zei hâwi hen ni ṭha ni asi kan ti chun kannih chu kan thi mi hi kan vâi pak lo, vân ah welcome kan tawng. Tusûn ah hin hi kan tlangvâl kan duh liau Lalthleng Kim nih hin welcomenâk vân ah tawng awt. Zei hâwi hen welcome awt? Hebrai tluan 12 ah kan zoh chun Zion tlâng leh Pathian nung khua, vân Jerusalem, a vânmifial sâng tam tak tla umnâk chu nan hawng tleng rawh ti hen welcomenâk um awt. A rokual a hawng kan welcometu Pathian chu a min fâk tak sawr um seh. Welcomenâk a veini nâk hawng sim nawlh awt mi chu Hebrai tluan 12 chang 23 ah chun vân ah an min rîn hen an um mi Pathian fâtîr tla pumhnâk lawmhkâi tak ah nan hawng tleng rawh ti hen welcomenâk a veini nâk kan tawng fâwn awt. Hi hâwi mi tla hi âukhawm nih a tawng dah lo mi, amah lungtu, Jisu Krist lungtu cho nih a tawng mi welcomenâk tawng awt. Hi hâwi mi phu lo kan sikhawmsele chu Krist Jisu thisen zârah hi mi welcomenâk hawng kan pêktu Pathian chu a min fâk tak sawr hen um seh. Welcomenâk hawng tawng nawlh fâwn awt mi chu a pathumnâk ah chun mi zawzawng lâirêltu leh mi rep thlarau tla rangtling hen siamtu Pathian sinah nan hawng tleng rawh ti hen Hebrai tluan 12 chang 23 ah chun hi welcomenâk hawng tawng. A sinah tleng mi hi chu a rokual ual, dâi riangte hen, a thup thli hen tleng mi asi lo ti hi kannih lungtu tla rangah chun kan vânneihzia hinah hin kan sîntir. Welcome a palinâk ah chun Hebrai tluan 12 chang 23, 24 ah chun Jisu, Thudân tukthar siamtu, Abel thisen ngâk hen thisen ṭhat deuh thihtu sinah nan hawng tleng rawh ti hen welcomenâk hawng um awt. Hi welcomenâk hi kan tlangvâl Lalthleng Kim nih chun a tawng awt asi. Hi hawng kan welcome piaktu Pathian chu a min fâk tak sawr hen um seh. Hi hâwi hen amah lungtu tla hi chu vânṭhatnâk kan â ting. Churuangah chun ni ṭha ni ti asi a pathumnâk ah chun. Mi thenhlim thih chu zei hâwi mi asi, a palinâk ah kan sim duh mi rangah chun tingtangnâk ti asi. Zeizia kan ngaihsiat ni ah, kan lawksawng ni tingtangnâk asi ding zia, tingtangnâk asi mi tu ah kan rêl hâwi welcomenâk kan tawng mi tla kha kan tingtangnâk ber asi ti kha kan theih. Philippi 1:21 ah kan mi fial, Paul nih kei rangah nung hi Krist si, ruang thih khawm tingtangnâk si. Ruang Krist ah thi rawh tla hi chu kan vân a nei asi. Ruangah Lalpa Jisu nih hawng ka zumtu chu thi khawmsele a nung kumza lai, nung kumzanâk ding hen. Parents, hawng kan phuang piak fâwn Lalpa Jisu nih. Lunglotu tla thih chu zei hâwi asi, chu hâwi asi chun Bible ah zei hâwi kan sim. Luk 16:23 ah ti mi chu mithi khua ah ngen fâk tuar rêng hen umnâk. Lunglotu Jisu Krist ah thilotu tla rang chun ngen fâk tuar rêng hen mithi khua umnâk. An vân hâwi a. An vân hâwi taktak asi. A panihnâk hawng sim nawlh mi chu lunglotu tla thih thu ah hin Hosea 13:14 ah kan sim mi chu Lalpa nih pawi a ti lo ti. Fâk kual a, lunglotu chu cherkhet thi khawmsele pawi a ti lo. Tusûn ah kannih chu Lalpa nih hawng kan ngaihsak. Rokual hi hawng kan ngaihsaktu Pathian chu min fâk taksa hen um seh. Chuchu lakah mithi zawzawng lakah hin rokual khun mi âu tla chun tusûn ah um mi Jisu Krist thisen ah tlanh chia tla chu a rokual khunkhun rih. Thuthlung liam mi, mi rokual tla ngâ khan khawm a rokual fâwn rih. Kan pu Abraham la tla, kan pu Mosi la tla, kan ti la ma. Jisu nih minung nunau ring mi lakah a rokual chem mi chu Baptistu Johan ti. Baptistu Johan chu a rokual chem si khawmsele chu hi ram thar ah um mi tla sinah me chem mi khawm chu ni ngâ khan chun a rokual rih ti. Chu hâwi chu kannih chu kan rokual Thawknawlh mi kan Lalpa Jisu Krist zângfahnâk leh Pa Pathian dâwt leh riahnâk leh Thlarau Thenhlim kawmhnâk, umpinâk, sîntirnâk tla chu tu thawk zungzâl tiang hi mithi dâwng sungkhur sinah leh kawhmi tla sinah zungzâl hen um rawh seh. Amen. Amen. Kan ti ding madung chem a taksa chu vawlei ah siam, vawlei ah kîr nawlh ding asi hâwi hen, Lalthleng Kim taksa chu tual vawlei ah chun kan siah rawh asi. A thlarau lam chu Lalpa Pathian sinah um lai le kan Lalpa Jisu Krist hawng kal tikah thawknawlhnâk ding hen um lai le kan Lalpa mâika chun kan a muh nawlh ngelchel lai ti thutiam tla zumh thlîr bu hen Pa leh Fapa leh Thlarau Thenhlim min hen kan tlangvâl Lalthleng Kim chu ka pûm rawh asi. Malsâwmnâk kan sim lai. Kan Lalpa Jisu Krist zângfahnâk leh Pa Pathian dâwt leh riahnâk leh Thlarau Thenhlim bawmhnâk tla chu tu thawk zungzâl hen a kawhmi tla sinah um kumza rawh seh.